Shvngbe gà svng pà mvrá dvni vrá dvkvt dvdvm vjv́nglv́m gvray mòngkà Mati dvbùshv̀ng mòngkà 9 tø̀n 14 cì kèní 15 cì høq tashìlv́m wàí. V́mpà màv́mv́m vnvtshìlv́m dv̀ng. Wekvt Yohan coqcv́nrì Yesu yv́ng dì ráì nø, nøngmaq nvng Farisirì nø v́mpà màv́mv́m angkvtkvt vnvtshàì we, nà coqcv́nrì nø v́mpà màv́m lama vnvtshìni pàwa í ma wa rvtnòe. Wekvt Yesuí angmaq svng zø̀mì kùng taq lvngàshv́r pè shvni vl dvgvp bóy mvnv́mrì nø rvyú vdù ma. Í we lvngàshv́r pè svng nø angmaq yv́ng kèní lù bǿò we angni tuq rae. Wekvt mv̀ng nø angmaq gø v́mpà màv́mv́m vnvtshì ra longe a lòe. Shvngshø̀ng we pèmè vnvm chvngmaq, pàwalv́m v́mpà màv́mv́m vnvtshàìe ma wa dvdvmlv́m v̄le. Kv́m we rvcv́ng cèrì dvpvt nø we v́mpà màv́mv́m vnvtshì we nø, Kangpe Yesu nø rvgaq mvgung múng taq 40 ni 40 yaq vlá mì rvtø̀ svng dvdvmì we íe. Kangpe Yesu nø angò vsvk lvpat shvngbe køp svng vpnúngshì nø nøngmaq dvpvt tvleshì bǿì. Wervt v́mpà màv́mv́m vnvtshì we nø vpnúngshì we nø pé cvtshín wa we ang rvjøm íe. V́mpà màv́mv́m vnvtshì we rvtø̀ taq sha màv́m vnvtshì we nvng vdè v́myǿ pv̀n vrv̀m shvngbe svng màv́mv́m vnvtshàì nø vl we svng shø̀n we íe. Kangpe Yesu nø vsvng pashàrì dvpvt angò lvpat shvngbe svng mungkà nvng vdet lvpat svng tvle vpnúngshì bǿì we íe. Wervt nø ngà nvng nà gø dø̀ngku tiqrvp shvngbe dvpvt tiqdv́r vsvng rvmnvng rvmboqrì dvpvt kadø vpnúngshì nø vl we svng dvdvmlv́m wàí. Mungkà tánøng we pǿ we pèmè vnvm chvngmaq shvngbe mvdv̀m gvray mòngzvlong laq tuq daq shvngbe gà svng oqà.